Azul nnun. Kuyan gitneɣ iswingem kra n wass ad isker kra n uzgar neɣ kra n projet, maca aswingem-ad da d-ittacka tigira n mnaw iseqsiten. Sufra ara aseqsi amezwaru ad tigma xali ɣra teskert ɣ projet-ad, niɣ azgri-ad, d ma tessuturt ɣ uzgri-ad. Is illa ugdud lli rad yagum ɣ uzgar-ad inu lli rad sekreɣ? Kraygat tazgri illa dars ugdud, maca agdud-ad is idrus niɣ d iggut? Iɣ t-in tufit iggut rad tessentit tizi-ann nit. Asefsi-ad lli s nna rad t-id teskert iɣ rad tessentit kra n uzgar, iẓḍar ad ig ɣar afsar g Facebook. Max ad ur isker unamun amaziɣ? Trit awd anaẓur, ṭṭalb, mkennay ga ufgan lli rad ak yakka yan uyafu, niɣ yan product, iɣ trit ad ak ifk ɣaylli tessuturt, ad ur ttagumt ɣ kra ak helli ifka. Ttagum g uyafu lli rad ak ifk ṣṣaḥa d ubɣur d usemɣer. Illa dari yan umdya, ɣar g ussan-ad ffɣen sin ifilmen. Yan sekren-t Imaziɣen s tdarijit, yan sekren-t Imaziɣen s tmaziɣt izeddigen, tifinaɣ ufella, yuf amezwaru s kigan. Awal kullu illa ɣar f win tdarijit. Waxxa fell-as tsawalt s gar. Mac s ɣikan da as takkat ɣar reach u ṣafi. Wad lli ifulkin, ur fell-as isawel yan, iɣama reach idder. Wiyyaḍ nin lli ra iswingem ad isker kra n twuri zun d xta, hann rad iẓer mani ɣ as illa uɣrum. Iẓḍar ula ntta ad isker ɣikan. Iyeh, rad fell-as tsawalt s gar. Mac reach ad iɣli. Agzum-ad amezwaru uvidyu mara zdig snawi. Fk atig tsemɣert s ɣaylli dark illan, ur d ɣaylli dark ur illin. Ur gis yat iɣ teskert imik n sarcasme tbbit s tf walli t ur igin. Mac sbbeɣ zwar walli t igan. Asgd ddin, ddin asgd. Asgd iga asafar n drawc d imeẓlaḍ. Mac hann ɣas tessent rad gis teskert algamu ma sa k iṭṭfur umeẓluḍ ula anbɣur. Ẓer didi ɣila ad d-iffeɣ kra n yan zɣ wid lli ak ittinin gan irgazen n usgd d mayad kullu. Ad d-iffeɣ ad isawel s kra n unaẓur lli ur igin amuslem, niɣ d ad dars ur illi atta kra n usgd. Ad as inna awal usgd. Mkelli rad issenti ad isawel, rad ildi yat lkaṣiṭ, tudert-nnes kullu-tt ar as ittahaz. Rad as inna, ma dɣa ittrgwit. Nucka-d ad nsawel f tdelsa niɣ d asgd? Nucka-d ad nsawel f tẓuri niɣ d asgd? Nucka-d ad nsawel f umezruy niɣ d asgd? Mukris iga-t wad lli ittalsen i lkaṣiṭ ur iẓḍar ad isawel atta f kra n iger ɣ igran-ad. Ṣafi ttut awal ɣ ufella teftut ad tgent. Acku hann asgd illa mad gis iran afulki. Iyeh. Mac wad anna da gis tẓerrat mayd da gis tẓerrat mas isker afulki. Ur d wanna itlin s lbuz, illa ma s ittinat ir tlin s iqariḍen n AdSense. Uhuy, uhuy, uhuy. Wid lli ttakwin f midden direct, ar ttinat skarn lbuz, ar kkaten tadelsa, ar kkaten, ssnen mani kkaten. Da t-in ttafat iṭṭfer tawehhabit, niɣ tasalafit. Wanna iṭṭfren kra n tɣarast zɣ tɣarasin-ad ira ad as tili sponsor, ad ur tektam xlaw. Ɣar ɣman ur yaggug nẓer mamnk s ɣlin lixwan ɣ Miṣr, d mani d-ikka sponsor. Ma s riɣ ad t iniɣ, ẓer walli ak isawalen f usgd, tẓert walli ak d-issekcamen taydyulujit. Ad tili usnaḥya yaggut ngratsen. Ẓer ɣar addad n midden lli dar izri ugum d uddu ussan-ad ma ɣ ggan ɣila. Ɣ usemmiḍ, ɣ tafukt, ɣ waḍu, ɣ udfel, yack-id yan ar ittergam gar ṭṭalb, yack-id gar ṭṭalb ar fell-as itterra. Ilmma tebḍut Imaziɣen. Tessekcemt asen-d iraran lli llan dar idarijin ɣila tessekcemt-ten-id i Imaziɣen. Iffeɣ-d yan unaẓur lli kullu tessnem, ur d is ra fell-as neɛreq. Zun d ussan-ad iẓriɣ rradyu, intin s waddad n unaẓur amaziɣ, yack-id dari tzzayt Aɛrab s tmaziɣt. Win kin, acku tgit anaẓur amaziɣ, fad ad tzzayt Aɛrab s tmaziɣt. Ur d ɣad as riɣ ad t iniɣ. Iffeɣ-d ikka-tt inn inna ak ra isker kra n tejwid, ra yaqra lquran. Iɣra-t s ɣik lli s ra t iɣra, ur t iɣri s ɣikan, ur d mayad afransawi. Swali di timra d is igaw ṭṭalb-ad kra n urumi, niɣ kra n ucemkar, niɣ kra n ufgan aseggan zɣ iwnak n Tefriqt. Isalafiyn-ad niɣ d iwehhabiyn lli d-immuttin s uṭṭalb rad asen tsella ttinin, ما شاء الله، تبارك الله, rad ten issusem mayad, rad ten issusem, maca uṭṭalb uhu. Tigira rad nn namẓ is d taydyulujit d iraran lli nttannay gan zun d kra n tafut niɣ lɛafit. Iɣ ufan alim ra nn gis uten ngin, iɣ ufan aman rad xsin. Iwa ma rad neg nekkni, aman niɣ d alim? Ɛawn kenni ɣin.